ሃይማኖተ አበው ዘአትናቴዎስ ምዕራፍ 7 ክፍል 15 ስጣዌ መልእክት። መልእክት እምኀበ አቡነ ቅዱስ አትናቴዎስ ሐዋርያዊ ሊቀ ጳጳሳት ዘሀገር ዐባይ እለእስክንድርያ ዘተፈነወት ኀበ አክኒጦስ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ ቆሮንቶስ። አንሰ እኄሊ ከመ ኵሉ ነገረ ዓላውያን በጠለ እምነ መካናት በእንተ ጉባኤ ዘኮነ በኒቅያ ወባሕቱ ሃይማኖት እንተ ተአመኑ ባቲ አበዊነ በውእቱ መካን ተአክለነ ከመ ናህጕል ባቲ ኵሎ ዐመፃ ወከመ ናርትዕ ሃይማኖተ ርትዕተ በእንተ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ወዓዲ በእንተ ዝንቱ እለ ተጋብኡ በገሊላ ወበአስባንያ ወበሮምያ ዐባይ ወኵሎሙ እለ ተጋብኡ ተሀውኩ በተሰናእዎ በአሐዱ መንፈስ ወበአሐቲ ሥርዓት አውገዙ ኵሎ ዘየአምን ሃይማኖቶሙ ለአርዮሳውያን ወኵሎሙ እለ የአምኑ ሃይማኖቶሙ በኅቡእ ወእሙንቱ ክስስጢስ ዘሀገረ መድብሎስ ወአውርሰፊስ ወአብላስ ወአጋቦስ ዘይሰመይ ባንያ። ወካዕበ ጸሐፉ ኀበ ኵሉ መካናት ከመ ይግበሩ ጉባኤ ወባሕቱ ኢይሰመይ ስመ ጉባኤ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ዘእንበለ ዳእሙ እለ ተጋብኡ በኒቅያ። ወእሙንቱ የኀሥሩ ኵሎ ዐመፃሆሙ ለዓላውያን ወፈድፋደሰ ለአርዮሳውያን እስመ በእንቲአሆሙ ኮነ ማኅበር። ወይእዜኒ በአይ አምሳል ተኀበሉ ሰብእ ከመ ይሰአሉ ወይትቃወሙ ወአኮ በእንተ ምንትኒ አላ እሙንቱ አርዮሳውያን። ወአኮ መንክር እመ ረከብዎሙ ወወደይዎሙ ውስተ ኵነኔ በእንተ መጻሕፍተ ዕልወት እለ ጸሐፉ እስመ ኅሡራን ወሕቁራን እሙንቱ በኀቤነ። ወመጣዓውያን የአምሩ ከመ አማልክቲሆሙ ለአሕዛብ ዘወርቅ ወዘብሩር ወእሙንቱ ግብረ እደ እጓለ እመሕያው ወይኄልዩ እስመ ተግሣጸ መስቀል ቅዱስ እበድ ውእቱ። ወእሙንቱ ይብሉ ንሕነ ነአምን ሠናየ እምነተ ወየኀብኡ ዘመሀሩነ አበዊነ ወይፈቅዱ በተቃውሞቶሙ ያማስኑ ዘሠርዑ እልክቱ ወአልቦ ለምግባሮሙ ምክንያት ወኢምንትኒ ዳእሙ ተፈጸመ ላዕሌሆሙ ዘይቤ አሌ ሎቱ ለዘይመክር ላዕለ ቢጹ ምክረ እኩየ ወይፈቅዱ በነገሮሙ ነሢተ ሕንጻ። ናሁ ዘንተ ጸሐፍኩ ለከ ሶበ አንበብኩ መጽሐፈከ ዘጸሐፍከ ሊተ በእንተ አፍቅሮትከ ለእግዚአብሔር ዘኢይደሉ መኑሂ ይጽሐፍ ግሙራ አቅዲሙ ወይእዜኒ ከመ ይኩን መጽሐፈ ዝክር ለእለ ሀለዉ ይእዜ አው እለ ይመጽኡ እምድኅረዝ። መኑ ሰምዐ ዘከመዝ ግሙራ ወመኑ ዘተገሠጸ በዝንቱ አው መኑ ዘተምህረ ቦቱ እምዘ ሕገ እግዚአብሔር ይወፅእ እምጽዮን ወቃለ እግዚአብሔር እምኢየሩሳሌም። መኑ አውረደ እሎንተ እምሰማይ አው አይ ገሃነም ጐሥዖሙ። መኑ ዘተናገረ ግሙራ እስመ ሥጋ ዘነሥኦ እግዚእነ እምእግዝእትነ ማርያም ሀሎ እምቀዲሙ በዕሪና ምስለ መለኮተ ቃል። ቦኑ ተወለጠ ቃል እምአሐዱ ህላዌ ወኮነ ሥጋ ወዐጽመ ወጸጕረ። መኑ ዘሰምዐ እምክርስቲያን ከመ እግዚእነ ኢለብሰ ሥጋ ሰብእ ዘበአማን አው መኑ ዘኀለየ ዘከመዝ ግሙራ አው መኑ ዘኮነ መናፍቀ ወዐማፄ ዘከመ እሉ ዕደው እስከ መጠነዝ ከመ ይንብብ አው ከመ የኀሊ ታሕፃፀ ለፍጻሜ መለኮተ ቃል ዘዕሩይ ምስለ አብ ከመ ዘኢኮነ ፍጹመ። ወይቤሉ እስመ ዘተቀነወ ዲበ ዕፀ መስቀል አኮ ውእቱ ሥጋ አላ ውእቱ መለኮት ገባሬ ኵሉ ጥበባት። መኑ ዘሰምዐ እስመ ቃል ኢተሠገወ እምእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወዳእሙ ተወለጠ እምህላዌ መለኮቱ ወረሰዮ ሥጋ ሐማሜ በህላዌሁ። ቦኑ እምክርስቲያን ዘይነብብ ተኀቢሎ ዘከመዝ ንባበ። ንሕነ ኢንኌልቆ ምስለ ክርስቲያን አላ ምስለ አረሚ ወዓላውያን። መኑ ዘቦ ልብ ወአእምሮ ወተወክፈ ዘንተ ዕልወተ ውስተ ልቡ እንዘ ይብል እስመ ሥጋሁ ለእግዚእነ አኮ እምእግዝእትነ ማርያም ወኢየአምን ይእዜ በሥላሴሁ ለእግዚአብሔር ከመ ውእቱ ሠለስቱ አላ አርባዕቱ። ወበዝንቱ ሃይማኖት ርኵስት ይብሉ በእንተ ሥጋ ዘነሥአ እግዚእነ ወመድኃኒነ እምእግዝእትነ ማርያም ከመ ውእቱ እምህላዌ መለኮተ ሥላሴ። በአይቴ ረከቡ እሉ ዘንተ ዕልወተ ከመ ይበሉ እስመ ሥጋሁ ለቃል ኢኮነ ሐዲሰ ወኢእምድኅረ መለኮቱ ወዳእሙ ይቤሉ እስመ ውእቱ ህልው እምቀዲሙ ብሉየ መዋዕል እመለኮተ አብ። እፎኑ ተኀበሉ እሉ ዘክልኤቱ አልባቢሆሙ ይሰመዩ ክርስቲያነ እንዘ ይነብቡ ዘንተ ንባበ በእንተ እግዚእ ዘአስተርአየ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም በሥጋ እንዘ ውእቱ ወልደ እግዚአብሔር በህላዌሁ ወበመለኮቱ ወሥጋሁሰ እምዘርአ ዳዊት ውእቱ። ወዝንቱ ሥጋ ዘነሥአ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ቅዱስ ውእቱ ዘበአማን። ወካዕበ እለ መኑ እሙንቱ ዘተኀበሉ ይበሉ እስመ ክርስቶስ ዘሐመ በሥጋ ሰብእ ወተሰቅለ አኮ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል ወኢወልደ እግዚአብሔር ወኢእግዚእ ወኢመድኅን። ወበአይ ግብር ይፈቅዱ ይሰመዩ ክርስቲያነ እሉ እለ ይብሉ እስመ ቃለ እግዚአብሔር ኀደረ ላዕለ ብእሲ ቅዱስ ከመ አሐዱ እምነቢያት ወአኮ ውእቱ ሥግው እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ዘኮነ ሰብአ። ወባሕቱ ይብሉ ካልእ ውእቱ ክርስቶስ ወወልድ ወካልእ ወልደ እግዚአብሔር ዘውእቱ እምቅድመ ማርያም ወዘሂ እምቅድመ ዓለም ውእቱ ዝክቱ ወልደ አብ። ወበአይ አምሳል ይከውኑ ክርስቲያነ እሉ እለ ይብሉ እስመ ወልድ ዘተወልደ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ኢኮነ ቃለ እግዚአብሔር። ወዘንተ ረከብነ ውስተ ትምህርተ ዓላውያን እለ ኢየኀብሩ በበይናቲሆሙ ወለኵሎሙ አሐዱ ንባቦሙ በክሕደት ዘያጸንን ኀበ ርስዓት። ወበእንተ ዝንቱ ይጻልኡ በበይናቲሆሙ ወይትቃወሙ ወይትሜክሑ ላዕለ ነገረ ትምህርቶሙ ለአበዊነ እለ ተጋብኡ በኒቅያ። አንሰ አነክር ምስለ መልእክትከ መለኮታዊ እፎኑ ትትዌከፎሙ ለእሉ ወለምንት ኢታወግዞሙ ለእለ ይብሉ ዘንተ ወለምንት ኢሐገገ ሎሙ ሃይማኖተ ኢሐገገ ሎሙ ሃይማኖተ ርትዕተ ከመ ሶበ ይሰምዕዋ ያርምሙ። ወለእመኒ ነበቡ ይትኌለቁ ምስለ ዓላውያን እስመ ዘነበቡ እሉ ኢተሰምዐ ግሙራ ክርስቲያናዊ ነባቢ ከማሁ። ወእሉሰ በኵሉ አምሳል ነኪራን ወፍሉጣን እምሃይማኖተ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ወእምነ ትምህርታቲሃ። ወበእንተ ዝንቱ ጸሐፍኩ ለከ ዘነበቡ ውስተ ዛቲ መልእክት ክሡተ ከመ ኵሉ ዘይሰምዕ ዘንተ ያእምር ኀፍረቶሙ ወሥርዓቶሙ። ወለከሂ ይደልወከ ከመ ታስተኀፍሮሙ ጥቀ ወትገሥጽ ኀሳሮ ለዘይትአመን ዘንተ በቃል ስፉሕ። ወዓዲ ፈቀድኩ አብጽሕ ተፍጻሜተ መልእክትየ በዝየ ወኢያብዝኅ ንባበ ወእምዝ ርኢኩ ከመ ሙስና ወስሕተት ጥቀ ውእቱ ወይደልወነ ንትቃወሞሙ ወንሕትት በእንቲአሆሙ ከመ ኢየሐልዩ ተቃራንያን እስመ ንሕነሂ በክልኤ ልብ በእንቲአሆሙ ዳእሙ ናርምም እምነ አውሥኦቶሙ። እንከሰ እስመ ዝንቱ ንባብ ኢኮነ ዘቅድስት ቤተ ክርስቲያን ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ወኢአምኑ ቦቱ አበዊነ። ሃይማኖተ አበው ዘአትናቴዎስ ምዕራፍ 8። ወከመ ኢየሐልዩ መፍቀርያነ እከይ በድፍረተ አልባቢሆሙ ይርከቡ ምክንያተ በእንተ አርምሞትነ እምኔሆሙ ንዘከር ኅዳጠ ይእዜ እምዘሀሎ ውስተ መጻሕፍት ቅዱሳት ወእመሂ ይሌብውዎ ወይጐይዩ እምኅሊና ርኩስ። ለሊክሙሂ አውሥኡኒ እስኩ እምአይቴ ረከብክሙ ዘንተ አምሳለ ከመ ትበሉ እስመ ሥጋሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሀሎ እምትካት ወዕሩይ ውእቱ በብሉየ መዋዕልና ምስለ ህላዌ መለኮቱ ለቃል። ወለነሂ ደለወነ ንዜንውክሙ ወናጠይቅሙ እስመ ዝንቱ ትምህርት ሙሱን ወስላቅ ውእቱ ወዓዲመ ናየድዐክሙ ተረፈ ኀሳረ ዕልወትክሙ። ኢሰማዕክሙኑ ዘይቤ መጽሐፍ ከመ ቃለ እግዚአብሔር ሥጋ ኮነ ለቢሶ ሥጋ። ወአበዊነ ቅዱሳን ኢይቤሉ ሶበ ተጋብኡ በኒቅያ በእንተ ሥጋ በብሉየ መዋዕልና ምስለ አብ በመለኮት አላ ይቤሉ ነአምን በአሐዱ አምላክ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ አብ ዋሕድ ዘሀሎ ምስሌሁ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም ብርሃን ዘእምብርሃን አምላክ ዘእምአምላክ ዘበአማን ዘተወልደ ወአኮ ዘተገብረ ኅቡር ህላዌሁ ምስለ አቡሁ ዘቦቱ ኵሉ ኮነ ወዘእንበሌሁሰ አልቦ ዘኮነ ወኢምንትኒ ዘበሰማይኒ ወዘበምድርኒ። ይቤሉ ዘንተ በእንተ ኅብረተ ህላዌ ወልድ ምስለ አቡሁ ወሥጋሁሰ ለእግዚእ ግቡር ውእቱ እስመ ለሊሁ ገብሮ ለርእሱ። ወኪያሁ ለቢሶ ቃለ እግዚአብሔር ሥጋ ኮነ እንዘ ኢይትዌለጥ እምህላዌ መለኮቱ ወለውእቱሂ ሥጋ ዘለብሶ ረሰዮ ዕሩየ ምስሌሁ በአሐዱ ህላዌ እንዘ ኢይትዌለጥ እምህላዌ ሰብእናሁ። ወበእንተ ሥጋሁሰ አትለዉ ወይቤሉ ዝንቱ ወልደ አብ ዋሕድ ዘህልው ምስሌሁ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም ዘኢተገብረ ኅቡር ህላዌሁ ምስለ አቡሁ በመለኮቱ ዘበእንቲአነ ለሰብእ ወበእንተ መድኃኒትነ ወረደ እምሰማያት ተሰብአ እመንፈስ ቅዱስ ወእማርያም እምቅድስት ድንግል። ለብዉ ኦ አብዳን ሰሚዐክሙ ቃለ መጻሕፍት ወእመኑ እስመ ሥጋሁ ለእግዚእነ እማርያም እምቅድስት ድንግል ውእቱ ወአኮ እምካልእ። ቦኑ ትትከሐዱ ማኅበረ ኒቅያ ወታግህዱ ዘንተ ትምህርተ ዕልወትክሙ። እመሰ ትፈቅዱ ትኩኑ ውሉዶሙ ለአበዊነ ቅዱሳን ኢትእመኑ ምንተኒ ዘእንበለ በዘጸሐፉ እሙንቱ ወብክሙ ክሂል ከመ ታእምሩ ሕሊናክሙ እኩየ በእንተ ዝንቱ ነገር። እመሰኬ ይትዔረይ ህላዌሁ ለቃል እምቅድመ ትስብእቱ ምስለ ሥጋ ዘህላዌሁ እምድር ወቃልሂ ዘከመ እምነተ አበዊነ ዕሩይ ውእቱ ምስለ አብ ወህላዌ አብሂ ዘአልቦቱ ጥንት እምኮነ ዕሩየ ምስለ ሥጋ ምድራዊ። በምንትኑ ትኄይሱ እምነ በምንትኑ ትኄይሱ እምነ አርዮሳውያን ዘይሬስይዎ ለወልደ እግዚአብሔር ፍጡረ። ወዘከመ ሕሊናክሙ እኩይ ትሬስይዎ ለአብ ዕሩየ ምስለ ፍጡራን። ወካዕበ ትትመየጡ ኀበ ካልእ ርስዓት ወትብሉ እስመ ህላዌሁ ለቃል ተመይጠ ለከዊነ አዕጽምት ወሥጋ ወአምትንት አስራብ ወጸጕር። ወንሕነሰ ንብል ገሃደ እስመ ህላዌሁ ለአዕጽምት እምነ ምድር ውእቱ ወሥጋሂ ኵለንታሁ እምድር ውእቱ። አይኑ እበድ የዐቢ እምእበድክሙ። ወኮንክሙ ተቃራንያነ በበይናቲክሙ በአስተዐርዮትክሙ ህላዌ ሥጋ ምድራዊ ዘቦቱ ጥንት ምስለ ህላዌ ቃለ እግዚአብሔር ዘአልቦቱ ጥንት። ወትሰብኩ በእበድክሙ ሀልዎተ ሥጋ እምትካት አስተዋሒደክሙ ምስለ ህላዌሁ ለቃለ እግዚአብሔር። ወሶበሂ ትብሉ እስመ ቃል ተመይጠ ለከዊነ ሥጋ ናሁ ተአመንክሙ ከመ ቃል ተወለጠ። ይመስለክሙኑ ግብርክሙ ርቱዐ አላ አጽነንክሙ ኀበ ርስዓት ፈድፋደ እምነ ዐላውያን። እመሰ ይትዔረይ ሀልዎተ ሥጋ እምትካት ምስለ ህላዌ መለኮቱ ለቃል እምደለወ ዝክራ ለማርያም እምቀዲሙ ዘከመ ሀልዎተ ቃል። ሶበሰ ሀሎ ሥጋ እምትካት በዕሪና ምስለ ህላዌሁ ለቃል እምኢያጽሐቆ ይምጻእ ዝየ ከመ ይልበስ ህላዌሁ ዘዕሩይ ምስሌሁ እምትካት። አው ይትመየጥኑ እምህላዌሁ ከመ ይኩን ሥጋ። አኮኑ ህላዌሁ ልዑል ወክቡር እምትካት። ለምንትኑ ለብሰ ዘዕሩይ ምስለ ህላዌሁ። ወባሕቱ ቃል ዘአልቦቱ ኃጢአት መድኃኒሆሙ ለኃጥኣን ኢተወለጠ እምህላዌሁ ዘትካት ለከዊነ ሥጋ ከመ ይኩን መሥዋዕተ በእንተ ርእሱ ከመ ያድኅን ርእሶ ባሕቲቱ። ሐሰ ወኢኮነ ከመዝ ወኢይደሉ ይኩን ዝንቱ። አላ ዘርአ አብርሃም አልዐለ ወተወክፈ በከመ ይቤ ጳውሎስ ሐዋርያ ወበእንተዝ ርቱዕ ይትመሰሎሙ ለአኀዊሁ በኵሉ ወይንሣእ ሥጋ ዘይትመሰሎሙ። ወከመዝ መሀሩነ አበዊነ ከመ ነሥአ ሥጋ እግዚአብሔር ቃል እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ወአዕረጎ መሥዋዕተ በእንቲአነ በከመ ዜነወ ኢሳይያስ ነቢይ ወይቤ ክሡተ በእንተ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም እንዘ ይብል ናሁ ድንግል ትፀንስ ወትወልድ ወልደ ወትሰምዮ ስሞ አማኑኤል። ወኢይቤ ሉቃስ ከመ ገብርኤል መልአክ ተፈነወ ኀበ ድንግል ባሕቲታ አላ ይቤ ኀበ ድንግል እንተ ተፍኅረት ለብእሲ ዘስሙ ዮሴፍ ከመ በብሂሎቱ ፍኅርተ ብእሲ ያግህድ ከመ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ዘበአማን ብእሲት ይእቲ። ወዓዲ ዜነወነ በመጽሐፍ ቅዱስ ከመ ይእቲ ወለደት ወልደ ወጠብለለቶ በአጽርቅት ወተበጽዓ አጥባቲሃ ለድንግል እንተ ሐፀነቶ ቦቶን። ወዓዲ አብኡ መሥዋዕተ በእንቲአሁ ከመ ይትፈጸም ዘጽሑፍ በውስተ ሕግ። ወዝንቱ ያጤይቅ ወሊዶታ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም። ወገብርኤልሂ መልአክ አብሰራ ክሡተ እንዘ ይብል ከመዝ እስመ ዘይትወለድ እምኔኪ ቅዱስ ውእቱ። ዘንተ ዘይቤ ከመ ኢየሐልዩ አብዳን እስመ ሥጋ ዘመጽአ አፍአ ውእቱ እምኔሃ ወቦአ ውስቴታ አላ ነአምን ርቱዐ እስመ ዘተወልደ እምኔሃ እምህላዌ ሥጋሃ ተወልደ። ወሥርዓተ ህላዌሃ ያጤይቀነ ክሡተ። የዐጽብ ንቅዓተ ሐሊብ እምሥጋ ድንግል እንተ ኢወለደት ወዓዲ የዐጽብ ልህቀተ ሥጋ በሐሊብ ወተጠብልሎ በአጽርቅት እንዘ ኢይትወለድ። ዝንቱ ውእቱ ዘተገዝረ አመ ሳምንት ዕለት፣ ዝንቱ ውእቱ ዘጾሮ ስምዖን ካህን ዲበ መዝራዕቱ፣ ዝንቱ ውእቱ ዘኮነ ሕፃነ ንኡሰ ወልህቀ ከመ ሕፃናት በበሕቅ እስከ ተፈጸመ ሎቱ 12 ዓመት፣ ወእምዝ በጽሐ እስከ 33 ዓመት። ወኢተወለጠ ቃል እምህላዌ መለኮት እምዘሀለወ ቦቱ ወኢተአተተ እምኔሁ በከመ ሐለዩ አብዳን ሰብእ እስመ ኢተወለጠ ወኢተቶስሐ። ወውእቱሂ ወልድ ይቤ በልሳነ አሐዱ እምነቢያት ነጽሩ ከመ አነ ውእቱ አምላክ ዘኢይትዌለጥ። ወጳውሎስሂ ሐዋርያ ጸሐፈ እንዘ ይብል ከመዝ እስመ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘትማልም ወዮም ወክመ ውእቱ እስከ ለዓለመ ዓለም። ወባሕቱ እስመ ሥጋ ዘጠብለልዎ በአጽርቅት ወገዘርዎ በልዐ ወሰትየ ወደክመ በሐዊረ ፍኖት ወተቀነወ ዲበ ዕፀ መስቀል። ቃለ እግዚአብሔር ተዋሒዶ ምስሌሁ እንዘ ኢይቀርቦ ኵሉ ሕማማት። ወዓዲ ዝንቱ ሥጋ ተወድየ ውስተ መቃብር እንዘ ኢይትፈለጥ እመለኮቱ ወነፍሱሂ እንዘ ኢትትፈለጥ እመለኮት ወረደት ውስተ ሲኦል ከመ ታብስር መድኃኒተ ለነፍሳት እለ ሙቁሓቶን ይነብራ ውስተ ገሃነም ወታግዕዞን በከመ ይቤ ጴጥሮስ ሐዋርያ። ወበዝንቱ አእመርነ ጥቀ ሕጸተ አእምሮቶሙ ለእለ ይብሉ እስመ ቃል ተወለጠ ወተመይጠ ኀበ ከዊነ ዐጽም ወሥጋ። ሶበሰ ኮነ ዝንቱ እሙነ እምኢተቀብረ ሥጋ ውስተ መቃብር አላ እምወረደ ውስተ ሲኦል ከመ ያብስር ግዕዛነ ለነፍሳት እለ ሀለዋ ህየ። ወባሕቱ ዘይትዋሐድ ምስለ ነፍስ ወሥጋ ውእቱ ዘወረደ ውእቱ ወረደ በነፍስተ ሥጋ ውስተ ሲኦል ወሰበከ ግዕዛነ ለነፍሳት። ወሥጋሰ ተርፈ ኀበ ዮሴፍ ወኒቆዲሞስ በጎልጎታ እንዘ ይገንዝዎ ወይጠበልልዎ በሰበን በከመ ዜነወ ወንጌል ቅዱስ። ወኵሎሙ አበዊነ መሀሩነ እንዘ ይብሉ እስመ ሥጋ ኢኮነ ቃለ በህላዌሁ አላ ውእቱ ሥጋሁ ለቃል። ወለውእቱ ሥጋ ገሰሶ ቶማስ ድኅረ ተንሥአ እምነ ምውታን ወርእየ ውስቴቱ አሰረ ቅንዋት። ወተዐገሠ ቃል እንዘ ቅንው በሥጋሁ ወእምክህለ ከመ ኢይትቀነው ሥጋሁ በቅንዋት። ወባሕቱ ቃል ዘኢኮነ ሥጋ በህላዌሁ ሐሰበ ሕማመ ሥጋሁ ሎቱ። ወከማሁ ሶበ ጸፍዖ ሐራዊ መልታሕቶ ይቤሎ ቃል ተዋሒዶ ምስለ ሥጋሁ ለምንትኑ ትዘብጠኒ ረስዮ ሕማመ ሥጋሁ ሎቱ። ወዘኢይትረከብ በህላዌሁ ይቤ መጠውኩ ዘባንየ ለቅሥፈት ወመልታሕትየ ለጽፍዐት ወኢሜጥኩ ገጽየ እምኀፍረተ ምራቅ። ወኵሎ ሕማመ ዘበጽሐ ላዕለ ሥጋሁ ለቃል ኮነ ቃል ይትዌከፎ ከመ ዘሎቱ ተዋሒዶ ምስለ ሥጋሁ ከመ ንሕነኒ ንክሀል ንሳተፍ መለኮቶ ለዋሕድ። ወዝንቱ ግብር መንክር ውእቱ እስመ ዘኢየሐምም ሐመ በሥጋ ሐማሚ ወደክመ በሥጋ ዘኢይደክም በመለኮት እስመ ኢይቀርቦ ሕማም ለግሙራ ለአምላክ ቃል እስመ አምላክ ውእቱ በህላዌሁ ዘአልቦቱ ሥጋ። ወዘኢየሐምም ሐመ በሥጋ ሐማሚ ተዋሒዶ ቃል ምስለ ሥጋ ሐማሚ ከመ ያእትት ሕማመ እምነ ሥጋ። ወገብረ ዘንተ ከመ ይጹር ሕማመ ዚአነ ወያእትቶ እምኔነ ወየሀበነ ዘዚአሁ ሕይወተ። ወአዕረገ ርእሶ መሥዋዕተ በእንቲአነ ወወሀቦ ለጳውሎስ ሐዋርያሁ አምሳለ ከመ ይበል እስመ ዘይትዌለጥ ሀለዎ ይልበስ ዘኢይትዌለጥ ወዘይመውት ሀለዎ ይልበስ ዘኢይመውት። ወኢኮነ ዝንቱ በአምሳል ወኢበምትሐት በከመ ይቤሉ አብዳን ሰብእ አላ እንበለ ኑፋቄ ኮነ መድኅን ሰብአ ዘበአማን። እመሰ አስተርአየ ቃል በሥጋ ምትሐት ወአምሳል በከመ ይቤሉ እሙንቱ አብዳን እምኮነ መድኃኒተ እጓለ እመሕያው ወትንሣኤሆሙ ምትሐተ ወአምሳለ በሐልዮ ባሕቲቱ በከመ ይቤሉ ሰብኡ ለማኒ ረሲዕ። እመሰ ኮነ ከመዝ አልቦቱ መድኃኒት ለሰብእ። ሐሰ። ዳእሙ መድኃኒትነሰ ኢኮነ ምትሐተ። ወኵሎሙ ሰብእ ረከቡ መድኃኒተ በሥጋሁ ለእግዚእነ፣ እስመ ሥጋሁ ለእግዚእነ ውእቱ ሥጋ ዘበአማን ወአሐዱ ውእቱ ምስለ ሥጋ ዚአነ። ወእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም እኅትነ ይእቲ እስመ ኵልነ እምነ አዳም ንሕነ። ወኢይትዐቀፍ እምኔክሙ ወኢመኑሂ በዝንቱ ነገር። ንዘክር ዘይቤ ሉቃስ ወንጌላዊ ዘጸሐፈ እምድኅረ ትንሣኤሁ ለእግዚእነ እምነ ምውታን አመ ሐለይዎ መንፈሰ ሶበ ርእይዎ አርዳኢሁ ይቤሎሙ ነጽሩ እደውየ ወእገርየ እንዘ ውስቴቶሙ ትእምርተ ቅንዋት ከመ ታእምሩ ከመ አነ ውእቱ እስመ ለመንፈስሰ አልቦቱ ዓጽም ወኢሥጋ ዘከመ ትሬእዩ ብየ። ወእምዝ አርአዮሙ እደዊሁ ወእገሪሁ። ወዓዲ ብነ ክሂል ከመ ናስተኀፍሮሙ ለእለ ተሐበሉ ይበሉ እስመ እግዚእነ ተመይጠ ወተወለጠ ኀበ ከዊነ አዕጽምት ወሥጋ። ወውእቱሂ ኢይቤ ዘከመ ትሬእዩኒ እስመ አነ ዓጽም ወሥጋ አላ ይቤ ዘከመ ትሬእዩ ብየ። ይቤ ዘንተ ከመ ይእመኑ እስመ ከመዝ ሀሎ እምቅድመ ይሙት ወውእቱ ክመ እምድኅረ ተንሥአ እሙታን። እሉሰ ነሥኡ ዘንተ ትምህርተ ክሡተ ከመዝ።